Spost fu la stjara dalunsch da cjasa. Son senteda tel sablon cun i pjascj lega. Cjala tel uot, lascia giù le mie pensiaras. Ula ma portarà pa ca spiace. La crisa, chëla ie na ciantia che conta propi dla persona che chier zeche de speziel, ma po ala fin ne san pa mo nia ce che la abina. Y nsci nce nëus, nëus che à scrit chësta ciantia, chiron ala fin n refrain che passenea ite. L nteressant dla ciantia ie che ala fin la dumanda ie: àl pa abinà o nia, chël ne san nia. Y chël ie suvënz tla vita nsci, povester iel miec datrai nia savëi, miec che uniun se fej si pensieres, y che povester dà l solo cun la chitara l'ucajion de pensé do n pue. Y rate propi che la persona adrova uni tant n mumënt de chiet, de meditazion. Cjalan cantau, stanta craia, blanda maruaia, sentau meit, santa da vesta, da paradis. Cjala bel moment, me par me. Jaua, e tani, par for. Ma, ma Satan lia da ca. La grupa Helios à ala fin dl 2017 cumplì 40 ani. Dal tët de si ani d'esperienza cëla i cumëmbri dla grupa de reviers sun n troi che à lascià l sëni tla realtà mujighela de Gherdëina. I Helios ie propi na grupa, coche dij nce bele l inuem, Helios uel dì surëdl, ulache l vën ciantà cun na gran motivazion, cun na gran ueia y legrëza de cianté, y chël ie for bele stat nsci. Ie son nce bele plu de 10 ani leprò y vëije che l ie for mo nsci, l ie propi chël surëdl che va inant nce cun i jëuni, i vedli che ti dà inant chësta motivazion y chësc spirt ai jëuni, y chël ie propi zeche che fej ora la grupa Helios. Show me the way. L mumënt clou de chësc aniverser fova zënzauter l cunzert d'autonn tla Cësa de Cultura a Urtijëi, ulache ie nce unida prejenteda si CD nueva ntituleda Suvir. I tesć y la melodies dla cianties à i cumëmbri di Helios nstësc tëut tla mans. Canche ie nasciuda l'idea de pudëi fé na CD o de scumencé a scrì cianties, son ie y Irene n iede do prova states mo te local y on dit: ma sën purvons a scrì na ciantia. Y la prima ciantia che on po scrit fova l Child, che ie y Irene on ala fin scrit. Chëla fova na ciantia che ie dal scumenciamënt inant for stata plu o manco medema, la ie snel garateda. Y muesse dì che dala 11 ala 2 da duman l'ans propi scrita y nce fineda, y nchin sun l CD s'à mo mudà puech de chëla ciantia. You, I am still here. Come listen to me. I have a story to tell. It's a story about love. Captured in the dark, suppressed by everyday life. I will show you the way, the way that sets you free. Free to love, free to live, free to chase your dream. Ma l plu bel fova segur tl studio, chël fova zeche ulache belau mo deguni ne fova stac, y chël fova na esperienza che n fajerà mé un n iede tla vita, y chël fova n mumënt plu speziel. Cantiamo una canzone, dai, per non dimenticare. N mumënt, la festa per i 40 ani, per se ancunté inò cun i cumëmbri da dant y cianté duc adum sun paladina. Metuda su fova la grupa unida per ti dé n pue plu de druch ala mësses, emulan povester l'idea dl gospel dl'America. L stlajer di Helios fova l ann 1977 tla calonia dl Faujëina. Te scuadra bele dal scumenciamënt, Victor Canins. Po iló à mefun senieur Jakob Ploner, che iló à n valgun strumënc, che iló à, sé ie, iló à mei na batteria, ënghe mo n Verstärker dl bas, n bas, na chitara eletrica, n Verstärker per la chitara. Y po sons iló abinei y fajan proves, y po fova tei chëifri fosc che jiva umanonder, l fova pa ganz nteressant. L'idea de purté mujiga moderna te dlieja ova bel riesc plajù a duc. O miec, belau a duc. Lecorde mé n iede lora Laion che sunan, sé ie, na mëssa o cie che l fova, ie rate na mëssa, po fova na tel vedla landa te dlieja che à scumencià a svaië do: "Jetzt tiets die ganze Kirch verschandeln, des hat mit Religion überhaupt nix mehr zu tun", chëla fova bën bo, y po ie unì l pluan y po l'al chieteda ju, y dedò ala pa bën da gneda. La tecnologia à fat si evoluzion cun i ani. Al didancuei ie i Helios dantaldut priei pra nozes, ulache tres si cianties y covers mujeles iesi boni de ti dé ala zerimonia n'atmosfera che va a cuer. Ma ie rate, canche nëus cianton na mëssa, pona vën la jënt for gën, ajache l ie inò mpue zeche d'auter, nëus purton ite mpue de vivanda, ënghe mpue de cuntentëza, l ie nia for mé l medemo, ma propi cun nosta mujiga y tesć propi ënghe che rejona mpue de la religion oder che n possa ënghe nterpreté mpue de chësc modo, porta segur ite n grum de nueva spezia ënghe ntan la mëssa. Can che sclugi uadli te veja, ciala te ciali te veja. Tu ias fort lor a me, tu ias scica na plecia, sciulira na mescul vant, da lonsch da tlor. Scrì cianties, chël à trup da fé cun lascé n documënt ënghe. Prima de dut dì roba che n sënt nstës, roba che n ulëssa dì, ma in dem Moment che n, canche n tol su na produzion cun na CD nsci, pona iel zeche che resta. Nsci crië n documënt ie zeche che ie la grazia, che ie n fin ënghe, no? Che n sà, n à laurà tan de ani fajan uni sort de events, da mësses a cunzerc, a nozes y nsci inant, y n sà che l resta zeche de chësc. L tëmp jola. Y al plu tert canche n vëij la muta de na ex ciantarina sun paladina se rënden cont de chësc. Anna à giapà l cher da si mami Prisca. Y Helios fova y ie per tramedoves na pert mpurtanta de si vita. L plu bel a mi m'à bën sapù la tournée di 20 ani. Iló ons propi fat na tournée tres dut Südtirol ënghe. Y chël ie bën stat na gran sudisfazion ënghe cun chësta CD ënghe. Y chël ie bën stat l plu bel mumënt per mé. Muesse dì che é scumencià ti ani 90 y ove 16 ani, y fove mo da bestia jëuna, y me sentive na tel pitla muta, i autri ova mé 26 ani, ma ie me sentive tan na pitla muta y ove n gran respet verso ëi. Me savova a unì de naufrego nsci, y stajove ert, y chël se à cun i ani po, do sies, set ani, me ncunfertove a jì, me savova bel a jì a cianté, y ove ënghe mpue plu de respunsabltà tla grupa, fove tl cunsëi y messove ënghe mpue pensé pea, y chël m'à judà a giaté plu segurëza ënghe a cianté pona. Du, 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 du. Du, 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 du. Feel the beat. Feel the beat. Ncuei ons udù ce snait che i ova sun paladina y balé mo ënghe, nëus fan tel stanges stares, chësc pudan bel cialé pro, y sci, a chëla emozions che ie a cianté, chëla alegrëza, y chël mpënsi do via po pol mé jì inant mo 40 ani. Geh voran, lass dein Ziel nicht aus den Augen. Durchbreche die Strukturen, irgendwann wirst du ein Held, ohne Tricks und ohne Geld. Irgendwann, wenn sie's verstehen. Canche on tëut su la CD cun L'ëures de vita, po l ons pudù tò su lajù da Sisi Records, y nëus pudan sté cun l Mischpult. Y Armin Lardschneider menova n pue l cor, y tulan su ëiles te n'autra sala, che fova tlo ju, y po nëus rujenan via y ca tres microfons y tres injinieres che an iló, no? Y Martin y Armin messova sambën ti fé n pue de curaje y ti spieghé co fé, y ulache ie i butons, y po fovel n tel pez che on pruvà, rati, ot, nuef iedesc y la ne jiva mei bën. L dij for: no, prova mo n iede, che zën vala, ma udëis che zën vala. Y po al destudà l microfon y à dit che jirà mei. Ma la ie mpo jita ala fin. Dlongia i mumënc de devertimënt nasc nsci nce l'ucajion per pensé do. Y chësc aspet filosofich vën ala lum propi te n valgun tesć dla CD. Sciche per ejëmpl tla ciantia L nibl. Y canche fove sun la Cir, te n colp a jì juvier iel dal nët nia unì ju n tel nibl, y l fova n beliscimo di, y chësc m'à sapù tan bel nsci, y pona m'ei mpensà: ma l nibl ie zeche d'interessant, che ie sibe bel, che te dà n pue de tëma, ma te dà ënghe segurëza. Tormea al fo plu spass, il canguat man planasch, ciassant i pasa. Na gran guaia de scuvri, ce gioia padovia, sciala cautra Tomas. L prim mumënt canche n tol ca la chitara, mëter ju n valgun acorc, tol ca, ne savon nianca cie suné. Sona tres n pue y po an n pue chëi cater acorc che va tres duta, n pue tres duta la ciantia. Se senton adum cun i autri. Y po on dit: ma chësta ciantia dà ritmo, dà Druck, tlo passënea n test n pue da Druck, n pue jì a fé festa, n pue n cumpania, y po an n pue scumencià a scrì adum chësta, y po metù ju n pue trëi ponc: ntëur l fuech, jì via a fé festa, y po sentà adum n pue l test. Una festa che non finisce mai, in un mondo troppo grande, per un'anima che ha bisogno di felicità. Tutti insieme, Ulan ënghe scrì na ciantia sun la cumpania, che conta n pue coche la grupa Helios ie. Nëus son na blòta grupa che sta gën n cumpania, nia mé ntan la proes, ma ënghe datrai fé gën n viac o jì sa mont, y po chël che nes lieia ie mefun la mujiga y iló nes sà bel a cianté. Y se n mucé n pue dala realtà, ma viver l mumënt y se avëi gën y avëi na hetz. Fan cajù al Garda, te na bar, y po ciantan, do che i ova sarà la bar, ciantan mo Tutti insieme, duc i taliani che fajova pea, y po nia, ghel. Bën, chël che cacchio, po nia, po Cinzia. L ie l mumënt de jì demez, y po giaton mo l boss ados. Y po propi na condla, l boss, ciantan propi na condla, y nia, daldò fan tutti insieme ntëur l banco che ulan po zeruch i scioldi, ulan fé polemica. Sci, sci. Duc adum. Ajache Helios ie sustëni. Viver cun energia chël tëmp che passa truep massa debota. Sablon fin che passa tres nosc dëic. Nes lascian pona descedé te n colp tl mond di granc. Valguni lascerà, autri unirà do. Ma ntant vala inant cun i Helios. La va suvier.